چودھری خضر۔ تسیں ویکھدے ہو پئے اپنا چینل پنجابی وسیب۔ اک نویں براڈ دے نال نویاں گلاں باتاں لے کے میں تہاڈی خدمت چ حاضر ہاں۔ امید ہے کہ تسیں خیر و عافیت نال ہوسو، تندرست ہوسو، خوش باش ہوسو، اپنے خوبصورت انداز دے نال اپنی خوبصورت زندگی بسر کر رہے ہوسو۔ اللہ دے بابرکت نام توں کریے اج دی براڈ دا آغاز، جیہدے قبضۂ قدرت تے تہاڈی تے میری جان ہے، جیہڑا پتھر چ پئے ہوئے کیڑے نوں رزق دیندا ہے، جیہڑا کدی وی کسے نوں بھکھا نہیں سون دیندا، 70 ماواں جتنا پیار کردا ہے تے ہمیشہ انسان دا بھلا چاہندا ہے۔ اک حمدِ باری تعالیٰ اور اس توں بعد ان شاء اللہ تعالیٰ باقاعدہ طور تے اج دی براڈ دا آغاز ہو جائے گا۔ اور سموگ دے دن چل رہے نیں، سموگ دا جناب دور دورہ ہے، سموگ دا سیزن ہے، خود نوں بچا کے رکھو۔ توں خالق تے مالک مکین و مکاں دا، خزانہ وی تیرا، خزینہ وی تیرا۔ ازل توں ابد تیک مختار توں ایں، سمندر وی تیرا، سفینہ وی تیرا۔ چن تے چکوراں تے پھلاں دی خوشبو، موتی وی تیرا، نگینہ وی تیرا۔ عرب و عجم دا توں کلا ہی قادر، مکہ وی تیرا، مدینہ وی تیرا۔ قلندر، ولی، غوث، ابدال تیرے، عاصی وی تیرا، کمینہ وی تیرا۔ بے حد شکریہ تہاڈا، تسیں میری براڈ تے تشریف لے کے آئے۔ بھائی محمد فیاض عطاری صاحب، جی آیاں نوں، خوش آمدید آکھنے آں۔ آکھدے پئے نیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تسیں ساڈی براڈ تے آئے، بڑا چنگا لگا۔ اللہ پاک تہانوں دن دگنی رات چگنی ترقی دیوے، کدی کوئی غم دا سایہ نہ آوے اور تسیں سدا سلامت رہو۔ دوسرے نمبر تے جناب تشریف فرما ہوئے نیں ملک عاشق صاحب۔ آکھدے پئے نیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ملک عاشق صاحب، کی حال چال نیں؟ طبیعت، صحت، نیت، مال ڈنگر، بھین بھائی، اوانڈھ گوانڈھ سارے ٹھیک ہوسن؟ امید ہے کہ بالکل خیر و عافیت نال ہوسن، تندرست ہوسن، اپنے خوبصورت انداز دے نال اپنی زندگی بسر کر رہے ہوسن۔ جناب، اج دی جیہڑی براڈ ہے، بہت خاص براڈ ہے، ایہدے تے بالکل توجہ رکھنی ہے۔ وچ کجھ گلاں باتاں وی ہونیاں نیں اور رسماں دیاں، رواجاں دیاں، کوئی ڈٹھے ان ڈٹھے خواباں دیاں۔ حمدِ باری تعالیٰ توں اج دی براڈ دا آغاز ہو گیا اور اک دو شعر میں پیر سید پیر وارث شاہ صاحب سرکار دے وی پیش کرناں کہ اول حمد خدا دا ورد کیجے، عشق کیتا سو جگ دا مول میاں۔ پہلے آپ ہی رب نے عشق کیتا، معشوق ہے نبی رسول میاں۔ عشق پیر فقیر دا مرتبہ ہے، عاشق اس دے بھلا رنجول میاں۔ بے حد شکریہ جناب تہاڈا، تسیں میری براڈ تے آئے۔ پنجابی براڈ ہوندی اور گلاں باتاں رسماں رواجاں دیاں ہوندیاں نیں۔ جناب، سموگ چل رہی ہے، سموگ دا دور دورہ ہے تے اپنے آپ نوں محفوظ رکھو اس سموگ توں۔ سموگ کیہنوں آکھدے نیں؟ ایہہ کچھ ایسا دھواں ہوندا ہے جیہڑا کہ زمین توں اتلی سطح چ نہیں جا سکدا، اتوں نمی دی وجہ توں تھلے رہ جاندا ہے۔ اور ساڈے جیہڑے حکمران نیں، اوہناں نے ایہدا حل کی کڈھیا کہ سموگ نوں کس طریقے ختم کیتا جا سکدا ہے؟ اوہناں حل کڈھیا کہ سکولاں نوں چھٹیاں دے دیو اور جیہڑے تعلیمی ادارے نیں اوہناں نوں بند کر دیو اور اس توں علاوہ جتنے کی ملازم پیشہ لوک نیں اوہناں نوں چھٹیاں دے دیو۔ ایہہ اوہناں نے حل کڈھیا جناب۔ اتنی نااہل قوم ہے ساڈی، اتنے نااہل ساڈے حکمران نیں کہ اوہناں نوں پتہ نہیں کہ جیہڑی سموگ ہے، ایہدا جیہڑا سبھ توں وڈا نقصان ہویا، اوہ زمیندار دا نقصان ہویا کہ گندم نے سر ہی نہیں چکنا جدوں، تے فیر جناب زمیندار دا ہی نقصان ہویا نا۔ اس واسطے جناب سموگ انج نہیں جانی۔ سموگ نوں بھیجن واسطے سانوں چاہیدا ہے اسیں درخت لگائیے زیادہ توں زیادہ۔ زیادہ توں زیادہ درخت لگن گے تے ایہہ فیر سموگاں، ایہہ جیہڑے اس طریقے دے معاملات نیں، درست ہو سکدے نیں، نہ کہ سکول بند کرن نال۔ بالکل جناب، اپنے حصے دا ضرور درخت لگایو جے، اور اپنے حصے دا درخت لگاؤ گے تے گویا تسیں سموگ توں پہلا قدم تسیں رکھ لیا۔ جتنی تیزی نال ایہہ سموگ آئی اے، پہلے ایہہ 8 دن رکدی ہوندی اے، ہن ویکھو کتنے دن ہو گئے نیں ایہہ رکی ہوئی اے اور مزید ایہہ 1 مہینے واسطے رک سکدی اے۔ عنصر صاحب تشریف فرما ہوئے نیں فیصل آباد دی سرزمین توں۔ جی آیاں نوں، ویلکم آکھنے آں تہانوں۔ تسیں ساڈی براڈ تے آئے، بڑا چنگا لگا۔ اللہ کریم دن دگنی رات چوگنی ترقی دیوے تے کدی کوئی غم دا سایہ نہ آوے۔ اپنے آپ نوں سموگ توں محفوظ رکھنا ہے۔ اس توں علاوہ وی اک اپنا چینل ہے خیال ٹی وی دے نام توں، ضرور وزٹ کر لینا۔ انفارمیٹو ویڈیو ہوندیاں نیں اور کافی عرصے توں میں اس تے ورکنگ کر رہیا واں۔ تے الحمدللہ تھکا تاں میں خیر نہیں، لیکن اس تے ویوز بہت گھٹ آ رہے نیں۔ تہاڈے تعاون دے نال ہو سکدا ہے کہ اس تے ویوز آون لگ پون۔ جتنے کی احباب میری براڈ تے آئے، اوہ ساریاں نوں خوش آمدید جی اینڈ ویلکم۔ تے جناب، سموگ دے حوالے نال گل بات ہو رہی اے۔ اک جنگل دے اندر، میں پچھلی براڈ وچ ہی میرا خیال اے کہانی تہانوں سنا چکا۔ اک جنگل دے اندر جناب اک نا رچھ نوں نوکری دی تلاش آہی۔ نوکری دی تلاش وچ رچھ مارا مارا پھر رہیا۔ جس طریقے کہ پاکستان دے اندر زیادہ پڑھے لکھے لوک جیہڑے نیں، اوہ وی نوکری دی تلاش وچ مارے مارے پھر رہے نیں، اوہناں نوں کوئی نوکری نہیں مل رہی، کوئی اوہناں نوں اس طریقے دی کوئی نہیں، مطلب کوئی جاب نہیں مل رہی۔ اسے طریقے اوہ رچھ وی پھر رہیا، اوہنوں کوئی نوکری نہیں مل رہی آہی۔ آخرکار اوہ تھک ہار کے اک ایسی جگہ تے گیا، اوہناں آکھیا، "یار، تیری سیٹ تاں خالی نہیں، اک خرگوش دی سیٹ خالی ہے، اگر توں اوتھے کم کرنا چاہویں تاں توں کم کر سکنا ایں۔" اس آکھیا، "ٹھیک ہے جی، مینوں خرگوش دی سیٹ تے تسیں بٹھا دیو، مینوں اوہی نوکری دے دیو، میں کرن واسطے تیار ہاں۔" وچارا بھکھا ہا، جس طریقے پاکستان دے حالات نیں۔ اوہناں نے جناب آکھیا بھئی فیر توں انج کر بھئی خرگوش دے کاغذ بنوا کے لے آ۔ اوہنے جناب خرگوش دا، اپنا جیہڑا نام ہے، اوہ خرگوش دے نام وچ پایا، اوہ کاغذ بنوائے، اپنا ڈومیسائل بنوایا اور پہنچ گیا دفتر۔ اوتھے جا کے سامنے رکھے اوہناں دے، اوہناں نے آکھیا، "جی بالکل ٹھیک ہے۔" اوہنوں نوکری مل گئی خرگوش دی۔ اوہنوں جیہڑی خوراک ملدی ہے، سہولتاں ملدیاں نیں، خرگوش دے حساب نال ملدیاں نیں، تے جیہڑا اوہدے کول کم لیا جاندا، اوہ وی خرگوش دے حساب نال لیا جاندا، کیونکہ کم خرگوشے پھرتیاں ہوندیاں نیں۔ اوہ بڑا تنگ آ گیا۔ اوس آکھیا، جی کسے طریقے دے نال نا ایہہ جیہڑی میری نوکری اگر میرے نال کوئی چینج کر لوے نا تے بڑی گل ہے کہ ہاں میں رچھ تے خرگوش آلی سیٹ تے بیٹھا نوکری کر رہیا۔ اوہ ایویں لبھدا لبھیندا جنگل دی دوسری نکر تے اک خرگوش آ جیہڑا کہ رچھ دی ڈیوٹی کر رہیا، یعنی کہ رچھ دی ڈیوٹی تے اوہ فائز آ۔ اوہنوں اوہ ملیا، اوس آکھیا، "یار توں خرگوش ہے تے میرے آلی ڈیوٹی کر رہیا، میں رچھ ہاں تے تیرے آلی ڈیوٹی کر رہیا، اس واسطے آپاں نوکریاں چینج نہ کر لئیے؟" اوس آکھیا، "جی نوکریاں چینج نہیں ہونیاں، یا تاں آپاں نوں کسے وڈے نال گل کرنی پوسی تے فیر نوکریاں چینج ہوسن۔" اوہ وڈے آفیسر کول گئے، اوہنے جناب چھ رکنی بینچ دا بندوبست کیتا اور بینچ دے اتے چیتے اوہناں نے بٹھائے منصف۔ جدوں چیتے نے اوہناں دے اخباراں، اوہناں دے، مطلب کاغذات پڑھے، اوہناں رچھ نوں آکھیا، "بھائی توں تاں ہیں ہی خرگوش، لہٰذا توں خرگوش والی نوکری کر۔" تے خرگوش نوں آکھیا بھئی توں رچھ ہیں، توں بھئی اپنی نوکری کر۔ اوہ دوویں بڑے حیران رہ گئے۔ اوہناں آکھیا، "یار میں رچھ ہاں، کاغذاں چ میں خرگوش ہاں تے مینوں اوہناں نے خرگوش ہی بنا چھڈیا۔" اوس ٹائم خرگوش نے بڑا سوہنا جواب دتا۔ اوس آکھیا، جیہڑے پنج رکنی بینچ تے بیٹھے آ نا چیتے جج بن کے، ایہہ اصل دے وچ گدڑے آہن، کھوتے آہن ایہہ وی، ایہناں نوں وی کوئی نہیں پتہ، ایہہ کھوتے ہن، ویسے ایہناں نوں چیتا آہندے نیں۔ ساڈے کوئی پاکستان دے قانوناں دا کوئی ایس طریقے دا حال ہے کہ جتھے کسے نوں ہونا چاہیدا اوس جگہ تے نہیں ہے، اوس جگہ تے ہور ہے، یعنی کہ ایتھے کوئی مینٹین نہیں ہے۔ محترمہ صغریٰ بتول صاحبہ، بے حد شکریہ، تسیں ساڈی براڈ تے آ، بڑا چنگا لگا۔ اللہ پاک دن دگنی رات چوگنی ترقی دیوے تے کدی کوئی غم دا سایہ تہاڈے نزدیک نہ آوے۔ تہانوں سمجھ آ گئی ہوسی، اس طریقے دے حالات چل رہے نیں پاکستان دے، پر میری دعا وی ہے کہ یا مالکا، ساڈا سوہنا تے سنکھا پاکستان اپنی امان اچ رکھیں، کدی وی ایہدے تے کوئی غلط نگاہواں پاون آلیاں توں محفوظ رکھیں اس پاکستان نوں، کدی ایہدے تے کوئی زوال نہ آوے۔ ایہہ سانوں پاکستان دے حوالے دے نال میری دعا وی ہے۔ اور جناب محترم، تسیں ٹھیک ہو؟ امید ہے کہ تسیں خیریت نال ہوسو۔ اپنی زندگی کس طریقے گزار رہے ہو؟ زندگی تہانوں گزار رہی یا تسیں زندگی نوں گزار رہے ہو؟ ضرور لکھ کے سینڈ کر دینا۔ اج آپاں کسے ٹاپک تے وی گل کراں گے۔ سموگ پوری میرا خیال ہے پاکستان دے اندر ہے، خالی ساڈے علاقے وچ نہیں ہے۔ تہاڈے علاقے وچ کتنی ساری ہے، ایہہ ہن تسیں بہتر جاندے ہو، کیونکہ تسیں اوتھوں دے رہائشی ہو۔ زیادہ سموگ پے رہی ہے، اپنی اکھاں دا خیال رکھو، اپنے گلے دا خیال رکھو، اور گلے دا خیال رکھن واسطے ماسک استعمال کرو، اکھاں دا خیال رکھن واسطے اکھاں نوں بار بار پانی نال دھوندے رہو۔ تے جناب گھروں تھوڑا جیہا زیادہ نہ نکلو، اگر تسیں فری ہو تے گھر ہی رکو۔ کجھ لوک جاندے، اوہناں نوں عادت ہوندی ہے بازاراں چ یا چوکاں چ کھلوون دی، اوہ کم نہ کرو تاکہ تسیں محفوظ رہ سکو۔ اگر تسیں محفوظ ہو تے سمجھ لو کہ تہاڈے توں وڈا تہاڈا کوئی وی خیر خواہ نہیں دنیا دے اتے۔ تے جناب، ایہہ گلاں باتاں تہانوں شاید میریاں لیکچر سمجھ کے تسیں ٹال دیو، ایہو جیہی گلاں سنن واسطے کوئی وی تیار نہیں۔ اگر کوئی تیار ہوندا، اک نچن آلا آ کے، اک آ کے ایتھے مزاح دے نام تے اپنی بیٹی نوں، دھی نوں، بھین نوں وی نچوا رہیا، اپنے ہتھاں دے نال، اپنی اکھاں دے سامنے نچوا رہیا ہے اور اوہ وائرل ہو رہے نیں۔ اگر ایہناں گلاں دی کوئی اہمیت ہوندی تاں اسیں وی وائرل ہو جاندے۔ سانوں ٹک ٹاک تے وی کافی عرصہ ہو گیا، یوٹیوب تے وی کافی عرصہ ہو گیا، لیکن نتیجہ صفر ہی نکلیا۔ ایہدی وجہ صرف ایہہ ہے کہ اوہ رقیبوں نے رپٹ لکھائی ہے تھانے میں کہ اکبر خدا کو یاد کرتا ہے اس زمانے میں۔ بالکل جی، اس زمانے دے وچ ایہو جیہی جیہڑیاں گلاں نیں، ایہناں نوں زیادہ تر لوک جیہڑے نیں ترجیح نہیں دیندے۔ ایہناں گلاں نوں فضول تے افسانے سمجھیا جاندا ہے۔ اس واسطے شاید اسیں پچھے ہی رہے۔ بہرحال، امید ہے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ کامیابی ملے گی تہاڈی دعا نال، تہاڈے تعاون نال، میری یوٹیوب فیملی دے تعاون نال۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھائی کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے۔ میری پیاری بہن محترمہ صغریٰ بتول صاحبہ، بے حد شکریہ۔ جدوں تسیں براڈ تے تشریف فرما ہوندیاں ہو، تسیں ڈھیر دعاواں نال نوازدے ہو۔ اللہ کریم تہانوں وی اپنے امان چ رکھے، تسیں خوش باش رہو، ہسدے وسدے دسدے رہو تے کدی کوئی غم دا سایہ تہاڈے نزدیک نہ آوے۔ اور تہاڈے محمد حسین نوں اللہ پاک سلامت رکھے، تہاڈی بیٹیاں نوں اللہ پاک عزت نال نوازے اور تہاڈے شوہر نوں تہاڈے سر تے سلامت رکھے۔ ایہہ میری دعا ہے تہاڈے واسطے۔ تے بالکل جی، میرے کول گلاں باتاں تاں ایہی نیں۔ اج تاں میں اپنا ہی رونا رونا ہے کہ خیال ٹی وی یوٹیوب چینل جدوں مونیٹائز ہو چکا، ہن ویوز دا بڑا مسئلہ ہے، اوس تے ویوز نہیں آ رہے، اور میری یوٹیوب فیملی، پنجابی وسیب دی یوٹیوب فیملی نوں میں دعوت دے رہیا کہ اک واری ضرور اوہنوں وزٹ کرو۔ تہاڈے وزٹ کرن نال ہونا ایہہ ہے کہ تھوڑا جیہا تہاڈے بھائی دا فائدہ ہو جائے گا، اور تے تسیں ضرور وزٹ کر لو۔ اک میں سوال تہاڈے نال ایہہ کرنا چاہ رہیا کہ ہر انسان دے نال اک جن موجود ہوندا ہے، جس طریقے کہ دو فرشتے انسان دے نال ہن، ایسے طریقے اک جن وی ہوندا ہے۔ اوس جن دا نام کی ہے جیہڑا انسان دے نال ہوندا ہے؟ اک بڑا گہرا جیہا سوال ہے، شاید نہ ہی آوے تہانوں، تے ہو سکدا ہے آ وی جاوے۔ میں تہانوں، مطلب، تسیں پڑھے لکھے لوک ہو، میری براڈ تے جتنے کہ تشریف فرما ہوندے ہو، تہاڈا وی اپنا شکریہ ہے۔ میریاں دعاواں وی تہاڈے نال نیں، اور اپنا بہت سارا خیال رکھنا۔ اگر کوئی دنیا چ خیر خواہ ہے تاں تسیں خود ہی ہو اپنے۔ پل پل جینا جیہڑا بندہ سکھ جاندا نا، پل پل جینا، اوہنوں کدی وی کوئی کسے غم، دکھ، تکلیف دا سامنا ہو جاوے تے اوہ صبر توں کم لیندا ہے۔ پل پل جینا سکھو۔ اک بندہ، دو بندے نا 128ویں منزل توں گرے۔ 128ویں منزل دا مکان جتھوں اک بندہ گریا، گردیاں سار ہی مر گیا، ہڈیاں ٹٹ گئیاں، مر گیا۔ دوسرا بندہ گریا، اوہ بچ گیا۔ اوہدے کول لوکاں پچھیا بھئی توں بچ گیا، پہلے والا بندہ کیویں مر گیا؟ اوہ بندہ پل پل جیندا سی، مطلب ہر پل نوں انجوائے کردا سی۔ اوہنے آکھیا، جدوں میں ڈگن لگا نا، 128ویں منزل توں گریا، تے میرے ذہن چ خیال گیا کہ ہن میں ریٹرن تاں جا نہیں سکدا، بھئی میں واپس اتے تاں جا نہیں سکدا۔ تے میں جدوں ہن گر گیا، ہن میں جانا تے زمین دے اندر ہی ہے۔ اس واسطے پریشان نہیں ہونا چاہیدا۔ کدی مینوں ہوا چ اڈن دا موقع نہیں ملیا، تے ہن موقع مل ہی گیا، تے چلو میں اس لمحات نوں میں ذرا انجوائے کر لواں۔ اوہنے اپنے ہتھ کھولے، میں اپنے پیر کھولے تے زمین تے امن نال پہنچ گیا۔ جیہڑا پہلے بندہ ڈگا سی، اوہ ڈگ کے نہیں مریا، اوہ راستے چ مر گیا سی۔ اوہنے جدوں راستے چ آکھیا نا بھئی ہائے، بھئی 108 منزل توں ڈگ گیا، اوہدی راستے چ جان نکل گئی سی۔ اس واسطے جیہڑے بندے لوک پل پل جیندے نیں، پل پل جینا اوہناں نوں آؤندا ہے، اوہ کدی وی کمزور نہیں ہوندے۔ اور کدی وی، اک کتا خرگوش دے پچھے دوڑیا جا رہیا، دوڑیا جا رہیا، دوڑیا جا رہیا، دوڑیا، خرگوش اوہدے کول پکڑیا نہیں جا رہیا۔ خرگوش جا کے اپنی اوہ بل وچ، اپنی جتھے ہوندا گھر سی، اوتھے جا کے چھپ جاندا ہے۔ کتا کھڑا ہو جاندا اوہدے اتے۔ کتا آکھدا ہے، بھائی خرگوش، مجھے ایک بات کا جواب دے، میں آپ سے طاقت میں بھی زیادہ ہوں، میری سپیڈ بھی زیادہ ہے، آپ بچ کیسے گئے ہیں مجھ سے؟ تو خرگوش نے بڑا سوہنا جواب دتا۔ خرگوش نے کہا کہ آپ لنچ کے لیے دوڑ رہے تھے اور میں لائف کے لیے دوڑ رہا تھا۔ پیارے دوستو، جیہڑے لنچ واسطے دوڑدے نیں، ہمیشہ شکست کھا جاندے نیں۔ جیہڑے اپنی لائف واسطے دوڑ رہے نیں اور یقیناً کامیاب ہوندے نیں۔ تہاڈی جیہڑی دوڑ ہے اس دنیا دے وچ، تہاڈی دوڑ کس واسطے، ضرور لکھ کے بھیج دینا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ بے حد شکریہ محترم بھائی محمد فیاض عطاری صاحب، تہاڈا بے پناہ شکریہ۔ محمد ایان صاحب، تہاڈا بے پناہ شکریہ۔ تسی روزانہ میری براڈ تے آؤندے ہو اور مینوں ویکھدے ہو اور سندے ہو۔ اللہ پاک تہانوں دارین دیاں خوشیاں دیوے اور کدی وی کوئی غم دا سایہ تہاڈے نزدیک نہ آوے۔ ایہناں دعاواں دے نال میں، میری اللہ پاک ایہہ دعا قبول کر لوے تہاڈے حق وچ۔ بالکل جی، لنچ واسطے جیہڑے دوڑ رہے نیں، ہمیشہ ہار جاندے نیں۔ جیہڑے لائف واسطے دوڑ رہے نیں، اوہ جت جاندے ہوندے نیں۔ جو ہو چکا بھل جاؤ، ہو چکا اوہنوں بھل جاؤ، نویں آون والے نوں ویلکم آکھو۔ جیہڑا ہو گیا، کدی بہہ کے ضرور سوچنا کہ اسی دنیا تے کس مقصد واسطے آئے آں۔ کھاون پیون واسطے آئے آں؟ دنیا تے دو قسم دے لوک نیں۔ اک کھاون واسطے آئے نیں، کھاندے نیں جیون واسطے، تے اک جیندے نیں کھاون واسطے۔ ہمزاد جن آکھدے پئے نیں کہ انسان، بالکل جی، ہمزاد جن آکھدے پئے نیں انسان دے نال ہی پیدا ہوندا ہے اور انسان دے نال ہی بڑھدا ہے۔ تسی تاں ماشاءاللہ بڑا تہاڈے چ نالج ہے، اللہ پاک تہاڈے نالج دی مہربانی فرما کے اللہ پاک تہاڈے مزید نالج اضافہ کرے۔ بے حد شکریہ تہاڈا، تسی میرے نال براڈ تے ہو، مینوں بڑا چنگا لگ رہیا ہے اور ٹاپک تے گل بات کردے چلیے۔ دوسرے نمبر تے تسی، اللہ کریم تہانوں سلامت رکھے اور کدے کوئی غم دا سایہ نہ آوے۔ براڈ جیہڑی ہوندی ہے، میری پنجابی وسیب دی براڈ ہے، ایہدا واچ ٹائم پورا نہیں ہو رہیا اور تہاڈے تعاون نال ہونا ہے واچ ٹائم ایہدا پورا۔ تے ضرور تسی کدی نہ کدی خیال ٹی وی تے وی ضرور اک واری چکر لا لیا کرو۔ کچھ وی نہیں ہوندا، تہاڈے آون نال فائدہ ہو جائے گا میرا اور تہاڈی سیر ہو جائے گی۔ اللہ پاک تہانوں ہمیشہ سلامت رکھے تے اللہ کریم تہانوں۔ میں دو چار شعر وی پیش کرنا چاہ رہیا، میرا ذوق بن گیا، اک دو شعر سنو تے لطف لوو کہ نبی سرور مٹھن ماہی حبیبا مہربانی کر، ہجر دے روگیاں تائیں طبیبا مہربانی کر۔ گناہاں نال پر دامن، خطاواں سر توں اچیاں نیں، مگر جو نسبتاں ملیاں خدا دی سونہہ سچیاں نیں۔ نسبت بڑی شے ہے۔ نسبت ایس طریقے کہ ساڈے پاسے ددھ دا ریٹ ہے 150 روپے کلو۔ تہاڈے پاسے کیویں، اوہ وی لکھ کے بھیج دینا۔ ساڈے پاسے فی الحال 150 روپے کلو ہے ریٹ، تے ہن 160، 200، 160 وی ہو سکدا ہے۔ 150 تاں کنفرم ہے نا۔ پانی دا کوئی ریٹ نہیں۔ میں وضو کرن بیٹھا، کتنے توں کتنا پانی لڑھا چھڈیا۔ اگر پانی دی اک گڑوی اوہ ددھ دے وچ ملا دیئے نا، تاں اوہدی قیمت وی ہو جاندی ہے 150 روپے کلو، کیونکہ اوہنے نسبت پکڑ لئی۔ نسبت بڑی چیز ہے۔ اللہ کرے ساڈی پاکاں دی نسبت ہووے، کہ نسبت اگر ہو جاوے، اچھیاں دے نال نسبت ہو جاوے، تے کتے وی جنت چلے جاندے نیں۔ قرآن پاک دے ذکر اصحاب کہف دا تسی شاید پڑھیا ہی ہونا ہے۔ تے جے کتے وی جنت چلے جاندے نیں اگر نسبت چنگی ہووے، تے نسبت اللہ کرے چنگیاں دے نال ہووے۔ نبی سرور مٹھن ماہی حبیبا مہربانی کر، ہجر دے روگیاں تائیں طبیبا مہربانی کر۔ گناہاں نال پُر دامن، خطاواں سر توں اچیاں نیں، مگر جو نسبتاں ملیاں خدا دی سونہہ سُچیاں نیں۔ نکما بے عمل ہو کے نبی تے مان رکھدا ہاں، کدی میری وی سن لیسن میں ایہہ ایمان رکھدا ہاں۔ نہ بوذر ہاں نہ زر پلے نہ میں سعدی شیرازی ہاں، نبی دا سگ سدیندا ہاں ایسے گل تے میں راضی ہاں۔ نبی دے عاشقاں والا عقیدہ منگدا رہنا، بوصیری تیرے ورگا میں قصیدہ منگدا رہنا۔ میرے لفظاں میرے شعراں نوں یا مولا امر کر دے، غماں دی رات مک جاوے میرے مولا سحر کر دے۔ اور مدینہ پاک توں دوری گوارا کون کر سکدا ہے؟ جے نہ ملے لنگر تیرا، گزارہ کون کر سکدا ہے؟ ایہہ تیری پردہ پوشی ہے، بھرم ہے قائم لکھاں دا، کدی تاں بخت جاگے گا میری کُلی دے ککھاں دا۔ آ عربیا ڈھولیا، کملیاں دے ارمان ہن ڈردے پئے نیں، تیرے ہوندیاں تیرے چاکراں نوں گلاں غیر ایہہ کردے پئے نیں۔ مجبور کنگال غریب خضر وچ پِڑ دے ہردے پئے نیں۔ جھب شکل وکھا، نہیں تاں چن عربی بیمار ہن مردے پئے نیں۔ جھب شکل وکھا، نہیں تاں چن عربی بیمار ہن مردے پئے نیں۔ اور مدینہ پاک توں دوری گوارا کون کر سکدا ہے؟ جے نہ ملے لنگر تیرا، گزارہ کون کر سکدا ہے؟ ایہہ تیری پردہ پوشی ہے، بھرم ہے قائم لکھاں دا، کدی تاں بخت جاگے گا میری کُلی دے ککھاں دا۔ حلیمہ پاک دی کُلی دا صدقہ بھیک منگدا ہاں، ابو ایوب دے وانگوں مقدر ٹھیک منگدا ہاں۔ ریاکاراں دی بھیڑ وچ میں کھڑی جاون توں ڈردا ہاں۔ شہنشاہاں دا پٹھو نہیں، شہنشاہاں دا پٹھو نہیں، خضر سوہنے دا بردا ہاں۔ شہنشاہاں دا پٹھو نہیں، تختِ سکندری پہ وہ تھوکتے نہیں ہیں، بستر لگا ہوا ہے جن کا تیری گلی میں۔ شہنشاہاں دا پٹھو نہیں، شہنشاہاں دا پٹھو نہیں۔ اوئے تیری کرسی ہے چند سالہ، میری کرسی ہمیشہ لئی۔ تینوں کجھ ایڈ لبھ رہی اے حکومت دے خزینے چوں، میرا حصہ گھلیندے ہن میرے آقا مدینے چوں۔ شہنشاہاں دا پٹھو نہیں، شہنشاہاں دا پٹھو نہیں، خضر سوہنے دا بردا ہاں۔ ایہو نسبت سلامت رہے، دعا کجھ ہور نہیں منگدا۔ نبی دی آل دا ادنیٰ گدا کجھ ہور نہیں منگدا۔ عقیدت سچی ہووے تاں قبر تائیں ساتھ دیندی اے، محبت کملی والے دی حشر تائیں ساتھ دیندی اے، محبت کملی والے دی حشر تائیں ساتھ دیندی اے۔ تہاڈا بے پناہ شکریہ، جتنے کہ دو چار احباب میری براڈ تے آ رہے نیں۔ اللہ پاک تہانوں سلامت رکھے اور ذکرِ مصطفیٰ دے صدقے اللہ پاک تہاڈے تے جیہڑی آؤن والی مصیبتاں ٹال دیوے اور کوئی مصیبت اگر ہے تاں اوہنوں وی اللہ کریم اپنی کریمی نال ٹال دیوے۔ بے حد شکریہ تہاڈا، تسیں مینوں سماعت کر رہے ہو۔ اللہ کریم تہانوں ہمیشہ راضی رکھے۔ ایہہ بالکل جناب، براڈاں دے جیہڑے رات نوں میں براڈ لا کے سوں گیا اور ساری رات براڈ چلدی رہی۔ صبح اٹھیا تے جناب کتنے ویوز آئے سی؟ 23 ویوز آئے ہوئے سی۔ ایہہ ہیگا حال ہے۔ کی کریے، کیہڑے پاسے جائیے؟ ہر حربہ ورت لیا کہ سانوں کس طریقے۔ اوہ اک میں ٹک ٹاک سن رہیا سی نا، اوہ کہندا، "مرشد، ساڈی ویڈیو وائرل نہیں ہو رہی۔" تے اگوں مرشد آہندا، "پتر، ساڈی وی نہیں ہو رہی۔" اس گل طرح ویڈیو کوئی وائرل نہیں ہو رہی۔ ہونی تہاڈے تعاون نال ہے۔ اگر تسیں تعاون کرو گے تے انشاءاللہ، تعاون تہاڈا ہے۔ میری یوٹیوب فیملی تے جیہڑے لوک میرے نال مخلص نیں، روزانہ میری براڈ تے تشریف لے کے آ جاندے نیں، تے جیہڑے لوک ایہہ سمجھدے نیں کہ اسیں نہیں ویکھاں گے تے ایہہ بوسٹ نہیں کرے گا، اوہناں دی بھل ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ محنت کرنی چاہیدی، محنت نال سارا کچھ مل جاندا ہے۔ بہت خوب، کیا بات ہے، ماشاءاللہ۔ محترمہ صغریٰ بتول صاحبہ، تہاڈی کیا بات ہے، تسیں سلامت رہو۔ مزید وی میرے کول شعر نیں، اگر تہاڈے موڈ نے ساتھ دتا تے اج آپاں شعر ہی پڑھنے نیں کہ مٹھڑا تے من موہنا سوہنا، دو عالم توں سوہنا سوہنا، ایہہ کہندا جبریل امین وی، انج دا نہیں کوئی ہونا سوہنا۔ زلف جیویں سرمئی نیں بدل، اکھیاں وچ مازاغ دے کجل، پیشانی یاسین دا سہرا، سوہنے دا وجہ اللہ چہرہ، عرشاں فرشاں تے مشہوری، جسم حضور دا ہے کستوری۔ اس دے نال ہے پیار ضروری، جس گھر دا ہر بچہ نوری۔ اس دے نال ہے پیار ضروری، جس گھر دا ہر بچہ نوری۔ حیا کے ماتھے کا تاج زہرا، وفا پرستی کی لاج زہرا۔ میرے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ آپ کی نسلِ پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، آپ ہیں عینِ نور، تیرا سب گھرانہ نور کا۔ اس دے نال ہے پیار ضروری، جس گھر دا ہر بچہ نوری۔ حیا کے ماتھے کا تاج زہرا، وفا پرستی کی لاج زہرا، اور مقام خون حسین یہ ہے، کرے گی جنت پہ راج زہرا۔ کسی کی بیٹی کو نہ ملے گا، ملا ہے تجھ کو جو داج زہرا۔ جو تیرے شوہر سے بغض رکھے، مریض ہے لاعلاج زہرا۔ جو تیرے شوہر سے بغض رکھے، مریض ہے لاعلاج زہرا۔ علی دا بغض نہ رکھیں، عبادت کوڑ ہو ویسی۔ علی دے جو وی منکر نیں، انہاں دی دھوڑ ہو ویسی۔ علی آقا، علی مولا، علی مشکل کشا منیا اے۔ اے منکر توں وی اوہنوں من، نبی جنہوں بھرا منیا اے۔ جو تیرے شوہر سے بغض رکھے، مریض ہے لاعلاج زہرا۔ جو ہوگی تیرے قدم کی مٹی، خضر کے سر کا ہے تاج زہرا۔ جو ہوگی تیرے قدم کی مٹی۔ جہان چ ہر اک دھی دے لئی، یارو شرم تے بھرم بتول اے۔ تطہیر دی آیت دسدی اے، ہر دھی دا دھرم بتول اے۔ مخدومہ عالم سارے دی، حیدر دا حرم بتول اے۔ سگ خضر پرانا پنج تن دا، میتھے کرسی کرم بتول اے۔ سگ خضر پرانا پنج تن دا، میتھے کرسی کرم بتول اے۔ میتھے کرسی کرم بتول اے۔ شبیر و شبر دی امی زہرا، نبی دے گھر وچ ہے جمی زہرا۔ مقام تیرے نوں کون سمجھے، فرشتے ہن تیرے کمی زہرا۔ اور خدا نوں سجدہ کرن دی خاطر رات منگدی ہے لمی زہرا، رات منگدی ہے لمی زہرا۔ خضر دی عرضی قبول کرنا، ہے تیرے بچیاں دا کمی زہرا۔ خضر دی عرضی قبول کرنا، ہے تیرے بچیاں دا کمی زہرا۔ بے حد شکریہ، تسی براڈ سن رہے ہو اور میں پاک بی بی دا ذکر کر رہیا ہاں اور پاک بی بی دا جیہڑا ذکر ہے نا جی، ایہہ جیہڑے نصیباں والیاں دے حصے چ آؤندا ہے۔ اللہ پاک ساڈے بچیاں نوں، ساڈیاں بچیاں نوں پاک بی بی دی چادر دا سایہ نصیب کرے اور ساڈے بچیاں نوں اللہ کریم حیا والا بناوے۔ تہاڈا بے پناہ شکریہ، تسی مینوں سماعت کر رہے ہو اور داد وی دے رہے ہو۔ نعرۂ حیدری، یا علی، یا علی۔ تہانوں میں ایک بڑی پتے دی گل دس دیواں، اگر کسے بندے، دنیاوی گل، اگر کسے نوں دل دا عارضہ ہو رہیا ہووے نا، مطلب دل دا مسئلہ ہووے تے اوہ 33 مرتبہ اللہ دا نام لوے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، تے اوہدا جیہڑا ہے نا جی دل دا عارضہ اوہ ختم ہو جاندا ہے۔ جس بندے دے گھر چ بے برکتی آ جاوے، اتھے لبیک یا رسول اللہ دے اگر اوہ نعرہ لانا شروع کرے تے اس گھر دے وچوں بے برکتی ختم ہو جاندی ہے۔ جس گھر چ حیا نہ ہووے، بچے جیہڑے ہین اوہ نافرمان ہو چکے ہون، اس جگہ تے حضرت عثمان غنی دا اگر تسی ذکر خیر کرو گے تے اوہ بچے جیہڑے نیں فرمانبردار ہو جان گے۔ اور جس گھر دے اندر جنات، بھوت، پلیت، تعویذ، گنڈا، نظر بد، حسد، ایہو جہے معاملات بن جاون، اتھے ذکر علی کرنا چاہیدا اے۔ انا مدینۃ العلم وعلی بابھا۔ اس پاک علی دا ذکر کرنا چاہیدا ہے۔ تے جس تے پاک علی دا ذکر کرو گے، جن، بھوت، جتنے وی ایہہ غیر طاقتاں نیں، اوہ تہاڈا گھر چھڈ جان گیاں، کیونکہ پاک علی دے سارے مرید ہی نیں۔ جنات ہے یا کوئی وی اس طریقے دا معاملہ ہے، پاک علی دا نام لون نال مصیبتاں ٹل جاندیاں نیں جی۔ بالکل پکی ٹھکی گل ہے، اور آزما کے وی ویکھ لینا، بے شک تسی آزما کے ویکھ لینا۔ اللہ پاک تہانوں سلامت رکھے۔ تہانوں میں بڑی پتے دی گل دسی ہے تے تسی ضرور غور کر لینا، ایڈا مشکل کم نہیں ہے، بالکل آسان کم ہے، اور ضرور کدی کر کے ویکھنا، انشاءاللہ تعالیٰ تہانوں اللہ پاک اپنے امان وچ رکھے گا۔ اج دی براڈ ذرا ایسے طریقے دی ہے، میں کوئی شعر و شاعری اسلامی نقطہ نظر نال، ایک تہانوں بڑا بہترین شعر سناؤں گا، توجہ کرنا اور توجہ۔ اساں چمن چمن پھل ویکھے نیں، اساں چمن چمن پھل ویکھے نیں، مہوش تے حقیب ال ویکھے نیں۔ اساں چمن چمن پھل ویکھے نیں، مہوش تے حقیب ال ویکھے نیں۔ اساں تارا تارا ویکھ لیا، چن دا لشکارا، چن دا لشکارا ویکھ لیا، اساں تارا تارا ویکھ لیا۔ آپاں منڈھوں چلنے آں، تھوڑا جیہا مزہ لوو نا، ایک لکھو نا، لکھ کے بھیجو نا، سبحان اللہ لکھ کے بھیجو۔ اساں چمن چمن پھل ویکھے نیں، اساں چمن چمن پھل ویکھے نیں، مہوش تے حقیب ال ویکھے نیں۔ اوئے اساں تارا تارا ویکھ لیا، چن دا لشکارا ویکھ لیا۔ ہند سندھ پنجاب وی ڈٹھا اے، سورج تے سحاب وی ڈٹھا اے۔ سئے شکلاں اکھ چ پُنیاں نیں، حوراں دیاں صفتاں سُنیاں نیں۔ سئے شکلاں اکھ چ پُنیاں نیں، حوراں دیاں صفتاں سُنیاں نیں۔ سئے جھیل جباراں ویکھ لئیاں، پریاں وی ہزاراں ویکھ لئیاں۔ قد کاٹھ تے پیر وی ویکھے نیں، اساں اپنے غیر وی ویکھے نیں۔ جو ہے سرکار پسند ویکھے، کجھ موتیاں ورگے دند ویکھے، کوئی کر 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 تپ ویکھے، کوئی کھونڈی ورگے نک ویکھے، جو بندے سی اوہ سب ویکھے، ودھ سن گلابوں لب ویکھے۔ یعقوب دا گھر وی سنیا اے، یوسف دا گھر وی سنیا اے، پر ایہہ دل سکیا ٹک وی نہیں۔ کیوں؟ کیوں جو سوہنے دے ورگا اک وی نہیں۔ پر ایہہ دل سکیا ٹک وی نہیں، سوہنے دے ورگا اک وی نہیں۔ پر ایہہ دل سکیا ٹک وی نہیں۔ پہلی رات دا ڈٹھیاں چن لگدا اے، کوئی ہار انمول نہ ہووے، یا خفیہ خزانہ سونے دا کسے ملک دے کول نہ ہووے۔ دل بولیا میرا چپ کر جا، تیتھوں جے پرچول نہ ہووے۔ آقا دے در دے منگتے دا کتے ایہہ کشکول نہ ہووے۔ آقا دے در دے منگتے دا کتے ایہہ کشکول نہ ہووے۔ اور چنّا سوہنا تے پاک لگنا ایں، چنّا سوہنا تے پاک لگنا ایں، سارے حسیناں توں طاق لگنا ایں۔ جنّا وی سوہنا ایں قسم خدا دی، آقا دے جوڑے دی خاک لگنا ایں۔ جنّا وی سوہنا ایں قسم خدا دی، آقا دے جوڑے دی خاک لگنا ایں۔ آقا دے جوڑے دی خاک لگنا ایں۔ اور اسی طریقے دے میرے کول مزید وی شعر نیں، اگر تہاڈے منہ نے ساتھ دتا تے انشاءاللہ تعالیٰ میں شامل کردا چلاں گا اور تسی لطف اندوز ہوندے رہو گے اور سبحان اللہ، ماشاءاللہ دی داد دیندے رہو گے۔ تہاڈا اللہ پاک بھلا کرے اور تسی سدا سلامت رہو۔ جنہوں شعر پسند آئے نیں ذرا لکھو نا۔ میں درود پاک دے حوالے دے نال دو چار شعر پیش کرنے نیں تاکہ سانوں تھوڑا جیہا درود پاک دے نیڑے وی اسی آئیے۔ بے شک اچی آواز نال نہ پڑھو، دل وچ پڑھدے رہنا چاہیدا ہے کہ پیار وچ بول جیہڑے بولے نیں قبول نیں۔ بے حد شکریہ تہاڈا۔ کہ عقیدت دے پھلاں نے جھڑنا ہی کوئی نہیں، اساں وی سبق ہور پڑھنا ہی کوئی نہیں۔ تے جتن تک دروداں دا انجن نہ لگا، دعا تیری عرشاں تے چڑھنا ہی کوئی نہیں۔ جتن تک دروداں دا انجن نہ لگا۔ کیوں جو باغ درود بہار درود ہے، چاہت دا اظہار درود ہے، منکر دے لئی مار درود ہے۔ او سجنا کھل کے پڑھیا کر، تیرا تے ہتھیار درود ہے۔ سجنا کھل کے پڑھیا کر۔ مجلس جیہڑا وکیلاں دی رہوے کردا، سکھن واسطے اوہنوں قانون ملدا۔ بہندا شاعراں ادیباں دے وچ جیہڑا، اوہنوں شعر یا کوئی مضمون ملدا۔ تے سودا جدوں پنساری توں جا لئیے، ہنگ، سونف، جوین تے لون ملدا۔ ہووے کول موبائل درود والا، سدھا تیر مدینے جا فون ملدا۔ ہووے کول موبائل درود والا، ہووے کول موبائل درود والا، سدھا تیر مدینے جا فون ملدا۔ ناصر شاہ زمانہ میں ویکھیا اے، صرف نبی تے علی دا خون ملدا۔ ناصر شاہ زمانہ میں ویکھیا اے۔ أنا مدينة العلم وعلي بابها۔ أنا مدينة العلم۔ علی کی شان کو ناصر علی والا ہی سمجھے گا، وہی موتی نکالے گا سمندر میں جو اترے گا۔ علي بابها سے ہی علی کی شان ظاہر ہے۔ ارے وہی تو شہر دیکھے گا جو دروازے سے گزرے گا، وہی تو شہر دیکھے گا جو دروازے سے۔ اور ملا آکھیا فرشتیاں نوں کہ میرا جنت وچ پلاٹ ہے۔ اساں رب رب کر کے ہر ویلے کیتی اپنے نام الاٹ ہے۔ اوتھوں اوہنوں موڑیا فرشتیاں نے، اوہدے منہ تے مار کے چاٹ ہے۔ جا ٹر جا سدھا دوزخاں نوں، تیرا علی والا ٹوکن شارٹ ہے۔ جا ٹر جا سدھا دوزخاں نوں۔ علی کے نام سے جلتے ہو تو یوں ہی سہی، میں قدم قدم علی کے گیت ہی گاؤں گا۔ خدا تجھے محشر میں جہنم پھینکے گا، میں نام لے لے کر یہیں تمہیں جلاؤں گا، میں نام لے لے کر یہیں تمہیں جلاؤں گا۔ اور پاک علی دی شان وچ ایک شعر ہور سنیا جے اور لطف لویا جے کہ بہتا کھادیاں رج نہیں ہوندا تے ننگا پنڈا کج نہیں ہوندا۔ دل وچ بغضِ حیدر ہووے، پینڈا ہی پوندا ہے، حج نہیں ہوندا۔ دل وچ بغضِ حیدر ہووے، پینڈا ہی پوندا ہے، حج نہیں ہوندا۔ میرا اج موڈ بن گیا کہ میں آکھیا مینوں شعر پڑھنے چاہیدے نیں۔ تہانوں شعر کس طریقے لگ رہے نیں؟ اس طریقے دی جیہڑی براڈاں ہوندیاں نیں یا ویڈیو ہوندیاں نیں، اوہنوں لوگ گھٹ ویکھدے نیں۔ جیڈا مرضی کوئی بن گیا نا، جیڈا مرضی کوئی علامہ فہامہ بن گیا، جدوں نیٹ دی دنیا چ آئے گا نا، ڈیڑھ گھنٹہ مجرا ہر بندہ ویکھ کے سوندا۔ داڑھیاں دے نال گلاں نہیں بندیاں ہوندیاں۔ زمن امین، تہاڈا بے پناہ شکریہ، تسی تشریف فرما ہوئے۔ آکھدے پئے نیں، السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تہاڈا بے پناہ شکریہ، تسی ساڈی براڈ تے، بڑا چنگا لگا۔ براڈ نوں لائک کر دینا۔ اور اس توں علاوہ ایک اپنا خیال ٹی وی یوٹیوب چینل، اوہنوں وی ضرور جا کے ایک واری وزٹ کرنا۔ اج دی جیہڑی براڈ ہے، شعراں تے مشتمل ہے۔ اگر تسی کسے قسم دا وی شعر سننا چاہو، جیہڑی مرضی زبان ہے شعر سننا چاہو، لکھ کے بھیجو گے، میں تہانوں اس زبان وچ شعر سنا دیاں گا اور تسی شعر دا لطف اندوز ہوو گے۔ ایک، میں ترتیب نال شعر پڑھ رہا ہوں، ایک اردو دا شعر سماعت کرو کہ مدینے کا جو عاشق ہے، قرینے سے ہی اٹھے گا، کہ وہ یارو نگینہ ہے، خزینے سے ہی اٹھے گا۔ محبت کھینچ لیتی ہے محبت کرنے والے کو، جہاں بھی ہو دفن عاشق مدینے سے ہی اٹھے گا، جہاں بھی ہو۔ اور شعر ویکھیا، کیڈا خوبصورت شعر ہے کہ شبنم خبرے کی کہہ گئی ہے، سارے پھل انگارے ہو گئے، طوفاناں نوں دوش کی دئیے، خود بے ایمان کنارے ہو گئے۔ طوفاناں نوں دوش کی دئیے، خود بے ایمان کنارے ہو گئے۔ او کتے چوریاں لبھدے پھردے، بندے بے اعتبارے ہو گئے۔ کتے چوریاں لبھدے پھردے۔ تھوڑا جیہا دنیا دارا وی ہو جانا ہے۔ کتے چوریاں لبھدے پھردے۔ اور ممکن نہیں اتفاق اساڈا ظالم رشوت خوراں نال۔ گلاں دے پھٹ مل نہیں سکدے کدی وی مرہم ٹکوراں نال۔ اور میرے دیس دے راکھے انج دے، میرے کول مثال نہیں کوئی۔ کھڑیا مال کی لبھنا ایتھے، کتی رل گئی چوراں نال۔ کھڑیا مال کی لبھنا ایتھے، کتی رل گئی چوراں نال۔ اور بڈھا ڈھگا سنگ وڈھایاں، بڈھا ڈھگا سنگ وڈھایاں، وہڑ کدی نہیں بنیا۔ 90 سال دا میک اپ کر کے بابا رلدا چھوراں نال۔ ممکن نہیں اتفاق اساڈا ظالم رشوت خوراں نال۔ گلاں دے پھٹ مل نہیں سکدے کدی وی مرہم ٹکوراں نال۔ اور میرے پاکستان دے حاکماں دے فرمان وکاؤ ہو گئے نے، کچھ ظرف ضمیر دی منڈی تے انسان وکاؤ ہو گئے نے، لیڈر تقسیم ہن جھگڑیاں وچ، نگہبان وکاؤ ہو گئے نے۔ کی نعت دا خضر اثر ہونا ہے، ثناخوان وکاؤ ہو گئے نے۔ کی نعت دا خضر اثر ہونا ہے، ثناخوان وکاؤ ہو گئے نے۔ اور قائد اعظم نوں کوئی جا دسو کہ اپنے ملک دا حال آ ویکھن، ملاں وچ مزدوری کردے نکے نکے بال آ ویکھن۔ کی اقبال تصور دتا، کی ہویا فی الحال آ ویکھن۔ جنہاں کل عروج سی ڈٹھا، اکھیں نال زوال آ ویکھن۔ جنہاں کل عروج سی ڈٹھا، اکھیں نال زوال آ ویکھن۔ اور کھنڈرات دا نقشہ ہو گئے ہیں، مثبت امکان دا کی بنسی؟ ڈاکو پردھان تے شاہ بن گئے، عادل سلطان دا کی بنسی؟ میرے خضر بیان توں باہر ہے، حق دے فرمان دا کی بنسی؟ ہے ملخ تے راج ہنیریاں دا، میرے پاکستان دا کی بنسی؟ ہے ملخ تے راج ہنیریاں دا۔ اور غیراں دے گھر ساڑن والے اپنے ساڑ کے روون گے، اپنے ہتھیں آساں والے باغ اجاڑ کے روون گے۔ اوئے دوجیاں تے تنقید ہے سوکھی، اپنے دامن صاف کرو۔ ملخ دی مٹی چیخدی پئی ہے، میرے نال انصاف کرو۔ ملخ دی مٹی چیخدی پئی ہے، میرے نال انصاف کرو۔ ملخ دی مٹی چیخدی پئی ہے، میرے نال انصاف کرو۔ اس مٹی دے نال اگر انصاف نہ کیتے گئے اور اسے طریقے بے راہ روی دا اسی شکار رہے، تے او دن دور نہیں ہے کہ جدوں اسی زوال پذیر ہو جاواں گے۔ جدوں وی کوئی قوماں زوال پذیر ہوندیاں نے تے انہاں دی سب توں پہلے بولی چ فرق پایا جاندا ہے، اور اس توں بعد انہاں نوں ہک دوسرے دی سمجھ آنی گھٹ ہو جاندی ہے، اور اس توں بعد انہاں نوں اپنے وطن دے خلاف کیتا جاندا ہے۔ اس توں بعد او قوماں زوال پذیر ہو جاندیاں نے۔ اور اللہ کریم سانوں اس ملک پاکستان دے نال دلوں بجانوں محبت کرن دی توفیق عطا فرمائے۔ مزید وی شعر نے میرے کول، کی سننا چاہ رہے ہو؟ دنیا دارا سننا چاہ رہے ہو؟ کی سننا چاہ رہے ہو؟ ایک بڑا میں خوبصورت شعر پڑھنا چاہ رہا ہاں کہ میرے دیس اچ کی نہیں ہوندا، میرے دیس اچ کی نہیں ہوندا۔ ایتھے ڈھیر عبادت ہوندی، رسے گیر قیادت ہوندی، بدمعاشاں دے ٹولے ایتھے، چور اچکے گولے ایتھے، خوشیاں ایتھے، شادیاں ایتھے، ہوندیاں نے بربادیاں ایتھے۔ ایتھے لوک گواہ وی ہوندن، دشمن بھین بھرا وی ہوندن۔ غیرت منداں کولوں ایڈا کدی وی ظلم وکھی نہیں ہوندا۔ میرے دیس اچ کی نہیں ہوندا، میرے دیس اچ کی نہیں ہوندا۔ اور جان دکھاں وچ پھسی چنگی، مینوں کھٹی لسی چنگی، بے شرمی دا شربت یارو میرے کولوں پی نہیں ہوندا۔ میرے دیس اچ کی نہیں ہوندا، میرے دیس اچ کی نہیں ہوندا۔ اور حاجی تے الحاج وی ایتھے، کھاون لوگ ویاج وی ایتھے، رنگا رنگ نظارے ایتھے، گرجے گرو دوارے ایتھے، پلساں لیندیاں ناکے ایتھے، ہوندے بمب دھماکے ایتھے۔ رب سچے توں ڈردیاں ڈردیاں، سچیاں گلاں کردیاں کردیاں، اگے ہی رگڑے سائے کھا بیٹھاں، پلس توں ہور کٹی نہیں ہوندا۔ میرے دیس اچ کی نہیں ہوندا، میرے دیس اچ کی نہیں ہوندا۔ اور بالکل آخری شعر کہ چرسی پوڈری بھنگی ایتھے، ہر اک گل دی تنگی ایتھے، پتر نت کرنڈی پاوے، ماں پیراں توں ننگی ایتھے۔ چولا پیو دا کنڈ توں پاٹ گیا، پتر سوہنی کاٹن پائی اے، ماں سکدی پئی اے ٹکڑے نوں، بیوی بیٹھی مرغ پکائی اے۔ اور ہمشیر کسے دا لا کے چھپرا، بیٹھی اپنے وال لکائی اے۔ بے غیرت بھرا دی گل تاں ویکھو، بیٹھا چوک اچ ٹور جمائی اے۔ چرسی پوڈری بھنگی ایتھے، ہر اک گل دی تنگی ایتھے، پتر نت کرنڈی پاوے، ماں پیراں توں ننگی ایتھے۔ تے جیہڑی رن کپتی ہووے، اوہو بہتی چنگی ایتھے۔ دھیاں جد تک فلم نہ ویکھن، ماں دا ٹھنڈا جی نہیں ہوندا۔ میرے دیس اچ کی نہیں ہوندا، میرے دیس اچ کی نہیں ہوندا۔ جی، بے حد شکریہ، تسی میری براڈ تے رکے رہے اور مینوں وی بولن دا موقع ملیا۔ پورا 40 منٹ ہی میں بول گیا اور براڈ تے تھوڑے لوگ ہی رہے۔ اج دی براڈ نوں پتہ نہیں کی مسئلہ ہے، دور تکر نہ پہنچی۔ لیکن میں چاہنا کہ جتنے کہ احباب میری پنجابی وسیب دے ویور نے، جیہڑے مینوں پنجابی وسیب تے ویکھدے نے، انہاں نوں میں گزارش کر رہا کہ ایک واری خیال ٹی وی دی طرف وی رخ کرو۔ تہاڈے خیال ٹی وی دے آون نال تہاڈا کوئی وی نقصان نہیں ہونا، تہاڈے بھائی دا بڑا فائدہ ہو جانا ہے۔ اور میں تہانوں بار بار اک ریکویسٹ کر رہیا کہ خیال ٹی وی یوٹیوب چینل نوں ضرور وزٹ کر لینا۔ اللہ کریم تہانوں دارین دی خوشیاں عطا کرے اور کدی تہاڈے نیڑے کوئی غم دا سایہ نہ براڈ کیسی لگ رہی ہے، اپنا فیڈ بیک ضرور دے دینا۔ واہ جی واہ، تسی داد دے رہے ہو۔ اللہ پاک تہانوں سلامت رکھے اور تہاڈے بچیاں نوں سلامت رکھے اور تہاڈے لواحقین نوں سلامت رکھے، ماں نوں، باپ نوں سلامت رکھے اور تہاڈے بھیناں بھائیاں نوں تہاڈے حق وچ بہتر بناوے۔ بے حد شکریہ تہاڈا۔ اللہ پاک دی مہربانی دے نال جیہڑی اج دی براڈ ہے، ایہ وی انشاءاللہ تعالیٰ مینوں امید ہے کہ کامیاب براڈ ہے۔ اور کدی کدی اس طریقے دی گلاں مینوں کرنا واسطے نا، مطلب میرا دل کردا کہ اس طریقے دی گلاں کیتیاں جاون تاکہ تہاڈے نالج اضافہ ہووے اور مینوں سبق وی یاد ہوندا رہوے۔ بہت شکریہ تہاڈا۔ براڈ دا ٹائم وی ختم ہو رہیا ہے اور میں چاہنا کہ براڈ زیادہ دیر چلے۔ رات نوں میں براڈ لا کے نا جی تے سوں گیا سو کہ کوئی نہ کوئی تاں آئے گا نا، کوئی نہ کوئی تاں آ کے کلک کرے گا، لیکن 25 ویوز آئے۔ اج میں انج نہیں کرنا چاہ رہیا اس طریقے۔ یا تو براڈ دے سامنے میں پھر خود بہواں نا، بیٹھ کے تہاڈے نال گل بات کراں، تہانوں ویلکم آکھاں، جی آیاں نوں آکھاں، خوش آمدید آکھاں، تاکہ تہاڈا انٹرسٹ بنیا رہوے۔ جدوں میں کیمرے دے سامنے نہیں آنا تے فیر میرا کوئی نہیں حق بندا کہ میں براڈ لیا کے چھڈ دیواں۔ تے انشاءاللہ تعالیٰ مینوں امید ہے، میں پرامید ہاں کہ خیال ٹی وی یوٹیوب چینل اور پنجابی وسیب، جتنی میں اس تے محنت کر بیٹھا ہاں، مینوں امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ضرور کامیاب ہو جان گے تہاڈے تعاون نال تے تہاڈی کوشش نال۔ اللہ پاک تہانوں ہمیشہ سلامت رکھے تے تسی کدی وی کوئی غم دا سایہ تہاڈے نزدیک۔ براڈ کیسی لگ رہی ہے، ضرور لکھ کے سینڈ کر دینا۔ اور تہاڈے پاسے سموگ دے کی حالات نے، ایہ وی ضرور سینڈ کر دینا۔ براڈ میں بند کرنا چاہ رہیا، اگر تہاڈی اجازت ہے تو پھر، کیونکہ تسی وی تھک گئے ہونے ہو، تے اگر تسی کہو گے تو پھر میں براڈ بند نہیں کراں گا، بیٹھاں گا سامنے، لیکن بولاں گا گھٹ۔ تہاڈے صرف میسج دا میں جواب دے سکاں گا۔ سانوں ویکھو نا، کدوں توں میں براڈ کر رہیا واں، اجے تک سانوں 1360 گھنٹہ واچ ٹائم چاہیدا۔ 1360 گھنٹہ واچ ٹائم سانوں بقایا چاہیدا ہے، اور تہاڈے تعاون نال ہی سارا کجھ ہونا ہے۔ تے دوسرے تیسرے دن توں میں ولاگ ہی کوئی اپلوڈ نہیں کر رہیا۔ انشاءاللہ تعالیٰ کل ولاگ وی اپلوڈ کرنا، تسی ویکھو گے، تسی محظوظ ہووو گے۔ کافی ساریاں کل گلاں باتاں ہو جانیاں نے ولاگ وچ۔ تے تہانوں اج دی براڈ کیسی لگی، ضرور دس کے جانا۔ اللہ پاک تہانوں سلامت رکھے۔ اج دی براڈ میرا خیال اتنے تک ہی صحیح۔ اور کل انشاءاللہ تعالیٰ وی آئی پی براڈ۔ بے حد شکریہ تہاڈا۔ اور تسی خود وی آئی پی ہو، تسی خود سماعت والے ہو، تہانوں اللہ پاک نے عقل دانش تہانوں دتا وے اور تہانوں اس طریقے دی گلاں چنگیاں لگدیاں، ورنہ مفت کی تو ملا بھی نہ چھوڑے۔ جتنا مرضی کوئی حاجی، نمازی، نیک پاک بن لوے، جدوں رات نوں سون لگدا، 1.5 گھنٹہ مجرا ویکھ کے سوندا ہے۔ تہانوں نہیں پتہ، تسی کدی اس تے نا سروے کر کے ویکھ لینا۔ میں سروے کیتا اس تے، اس واسطے کہ جتنے کو وی غیر معیاری چینل نے، جنہاں دے اُتے غیر معیاری مواد اپلوڈ کیتا جاندا ہے، ڈانس دیاں ویڈیو ہوندیاں نے، تے اوس نوں لوگ بوسٹ کردے نے، اوہنوں زیادہ ویکھدے نے، زیادہ لائک کردے نے، تے اوہ بوسٹ ہو جاندا ہے اور اوہناں نوں ہی مطلب پاپولرٹی مل جاندی، اوہ زیادہ پاپولر ہو جاندے نے۔ اور اس طریقے دی براڈاں کیوں نہیں کامیاب ہو رہی؟ دا مطلب ایہ ہے نا کہ لوگ ویکھنا چاہندے نے ڈانس، اور جو لوگاں دی ڈیمانڈ، لوگ اسے طریقے کر رہے نے۔ خدارا انج نہ کرو۔ کدی کدی اس طریقے دی براڈاں وی سنیا کرو کہ جیہدے وچ تہانوں کوئی نہ کوئی نالج ملے، کوئی نہ کوئی تہانوں چنگی گل ملے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے حوالے نال کوئی گل ملے۔ نہ پٹھے پینڈے پا ملاں، کوئی یار دی گل سنا ملاں، کوئی یار دی گل ملے۔ تے ایہو جہی براڈ تے کدی کدی رک گیا، ایہنوں وی بوسٹ دتا کرو۔ ایہ جیہڑے نے، اگر ایسے طریقے ہوندا رہیا، شر واسطے اسی بالکل جس انداز نال ہی ویکھنے آں، بے شک اوہناں دی کمنٹ جا کے گالاں کڈھ دینے آں، لیکن اوہناں نوں بوسٹ تاں مل رہیا نا۔ یوٹیوب ہے یا باقی دے پلیٹ فارم، اوہناں نوں ایہ نہیں پتہ کہ اُتے کی ہو رہیا، اوہناں نوں ایہ پتہ لگدا ہے کہ کتنے لوگ ایہنوں کلک کر رہے نے۔ اس واسطے جدوں کوئی تہاڈے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ذکر فرما رہیا ہوندا ہے، تے اوہنوں لائک کیتا کرو۔ باقی دے جیہڑے نے سارے، نیٹ اُتے تے ہر چیز پئی ہوئی ہے، اور جو نیٹ کہہ دیوے اساں پا لینا ہے، جو نیٹ کہہ دیوے اساں من لینا ہے۔ اور نیٹ دے اُتے آ کے شریف گھراں دیاں بچیاں جیہڑیاں کہ ڈانس واسطے ہو، اوہناں نے ایہ سمجھیا کہ ایہدے چ کامیابی، حالانکہ ایہدے چ کامیابی نہیں ہے۔ اپنی عزت توں کوئی چیز عزیز نہیں۔ چند ٹکیاں دی خاطر اگر ایتھے بندے دھیاں نچا رہے نے، ماواں نچا رہے نے، اور ماں تے پیو دھیاں دے بیٹھے ڈانس ویکھ رہے نے۔ اس طریقے ہو رہیا جی، اس طریقے ایہ چند ٹکیاں دی غرض نال۔ لیکن تہانوں پتہ اودوں چلے گا جدوں اس دنیا توں اسی چلے گئے اور قبر دے وچ فیر جدوں ونڈ ہو گئی کہ نبی دے عاشق کون نے، دین اسلام دی گل کرن والے کون نے، اور ڈانساں ویکھن والے کون نے۔ جتنے چر ایہ بندہ تے گھوڑا جنگاں دی شان رہے نے، اتنے چر قابل عزت رہے نے۔ ہن دوویں بیچارے نچدے ہوئے نظر آ رہے نے، گھوڑا وی تے بندہ وی۔ اس طریقے ہو رہیا ہے، ایہنوں کامیابی سمجھی جا رہی اور لوگ اس تے پراؤڈ محسوس کردے نے، فخر محسوس کردے نے کہ میری بیٹی نے اتنا سوہنا ڈانس کیتا ہے۔ فخر محسوس کردے نے لوگ۔ انج نہیں بھائی، انج نہیں۔ ایہہ تاں اس طریقے تاں اپنی روزی حرام ہو رہی ہے نا۔ اور ویکھو نا، لوگ کتنے سیانے نیں، حرام دی کمائی کھا کے فیر اوہنوں حلال کرن واسطے مسجد نوں پیسے دیندے نیں یا صدقہ کردے نیں۔ انج نہیں ہوندا۔ حرام دی کمائی حرام دی ہی کمائی ہے۔ ڈانس نوں تھوڑا جیہا تھوڑا رکھو۔ ٹھیک ہے، تہاڈا اپنا ذوق ہے، لیکن میں کافی نیٹ تے ویکھ رہیا، بزرگ بندے جنہاں نوں چاہیدا سی کہ اپنی اولاد واسطے اوہ نمونہ بندے، اپنی اولاد واسطے اوہ اوہناں دے آئیڈیل بندے، اوہ ڈانس نوں لگے ہوئے نیں۔ میں خود ویکھے نیں جناب، تسی کی نہیں ویکھے؟ تسی وی ویکھے ہونے نیں۔ تسی کیہڑی دنیا دے رہائشی ہو؟ اسے دنیا دے رہائشی ہو، تسی ویکھے ہونے نیں۔ شرم محسوس ہوندی ہے جناب اس طریقے دے لوگاں نوں۔ اسی وی آخر کسے دے بزرگ ہاں۔ اگر اساں نے ایہہ کم کرنا شروع کر دتا تے کل نوں ساڈی اولاد وی ایہہ کم کرے گی، کیونکہ اولاد ویکھ کے سکھدی ہے، آکھیاں نہیں سکھدی۔ اس واسطے ضرور ایہدے اُتے تسی غور کرو۔ اج ایہہ پورے پاکستان نچن نوں لگا ہویا ہے، کوئی کسے نوں ہوش نہیں کہ اسی کیہڑے پاسے تے ٹر پئی دنیا۔ اج کل کے حالات بہت برے ہو گئے۔ بالکل جی، اج کل دے جیہڑے حالات نیں، اس حالات دے وچ تسی اگر سچی گل کر لیندے ہو تو تسی سمجھ لو کہ تسی خود نوں غازی سمجھو۔ اگر سچی گل کر وی لیندے ہو تے امن وچ وی رہندے ہو، تسی سچی گل منہ چ بول دیندے ہو اور تہانوں ہوندا وی کچھ نہیں، تہاڈے خلاف کوئی ایکشن نہیں لے رہیا، تسی بچ گئے ہو تے اپنے آپ نوں غازی سمجھو۔ اج کل پرفتن دور دے اندر سچ بولنا غازی دا مقام رکھدا ہے۔ بالکل جی، میں ٹھیک گل کر رہیا۔ اس واسطے سچی گل دا دامن نہیں چھڈنا۔ سچ نوں کھوہ وچ وی سٹ دے تے اوہنوں آنچ کوئی نہیں، اور جھوٹ نچن لگ پوندا دوسرے چوتھے دن۔ اس واسطے جناب تھوڑا جیہا ساڈی براڈ، میں ایہہ نہیں آکھ رہیا کہ تسی میری براڈ نوں لائک کرو یا میرے چینل نوں جا کے سبسکرائب، ایہہ نہیں کہہ رہیا۔ میں ایہہ کہہ رہیا کہ جیہڑے اس کیٹاگری دے چینل ہن نا، اسلامی چینل ہن، جیہدے وچ پتہ ہے کہ ساڈے بچیاں واسطے اتھے ایہدے وچ رہنمائی ملے گی، اوہناں چینلاں نوں جا کے ضرور وزٹ کیتا کرو۔ اور اوہناں نوں لائک تے فالو ضرور۔ تہاڈا نقصان نہیں ہونا، تہاڈا فائدہ ہونا وے۔ تہاڈے بچے تہانوں ویکھ رہے ہوندے نیں کہ ساڈا ماں باپ کی کر رہیا وے۔ تہانوں محسوس نہیں ہو رہیا ہوندا۔ اسی اوہناں نوں بچے سمجھ لیا ہوندا کہ بچے نیں، کی ہوندا، کچھ وی نہیں ہوندا، بچہ تے ہے، کچھ نہیں۔ انج نہیں، بچے نہیں جمدے، پتر جمدے رکھیے ہتھ اندر، دھیاں بھیناں نوں لاڈ لڈاویے نہ۔ دھیاں بھیناں نوں لاڈ نہیں لڈانا چاہیدا اور آہندے بیٹیاں نوں جمدیاں نوں ہتھ وچ رکھنا چاہیدا۔ فیر تہاڈی آخرت سنور سکدی، پچھلا پہر فیر تہاڈا سیٹ ہونا وے۔ اور ایہہ میری لیکچر تسی نہ سمجھ لینا یا اس توں بور نہ ہو جانا، میں اپنا حق ادا کر رہیا واں۔ ساڈے دوویں موڈھیاں تے کراماً کاتبین بیٹھے نیں، لکھ رہے نیں ساڈیاں گلاں۔ اگر نہ وی لکھدے نا، فرض کیتا نہ وی لکھدے، تے ساڈیاں ویڈیو ساڈے واسطے کافی ہن۔ جدوں قیامت والے روز ایہہ ویڈیو رکھ دتیاں جانیاں نیں اگے، کہیا ویکھو کی کردے رہے ہو، فیر کی بنے گا؟ اسی اپنا ڈیٹا خود ہی اکٹھا کر رہے ہاں۔ اور جے میں ویکھاں عملاں ولے، کجھ نہیں میرے پلے۔ مولا، جے ویکھاں تیری رحمت ولے، فیر بلے بلے۔ رحمت نال بخشش ہو جانی، لیکن کچھ تے اسی وی اپنا اس طریقے دا کریے نا کردار، تاکہ سانوں کل نوں شرمندہ نہ ہونا پوے۔ اس مخلوق دے اندر، جیہڑی مخلوق اللہ پاک نوں، جیہڑی مخلوق نے کہیا سی کہ یا اللہ، توں انسان تاں بنا رہیا ہیں، ایہہ خون ریزی کرے گا، زمین تے جا کے ایہنے فساد پھیلانا وے۔ اللہ پاک نے فرمایا سی، فرشتیو، تہانوں نہیں پتا، جیہڑا میرا ہوئے گا اوہ میرا فرمانبردار ہوئے گا۔ اس واسطے نماز وی پڑھ لئی۔ اوہ پیر بلھے شاہ نے فرمایا ہے نا کہ حج وی کیتی جاندے ہو، لہو وی پیتی جاندے ہو، کھا کے مال یتیماں دا، بھج مسیتیں جاندے ہو، چھری نہیں پھیردے نفساں اُتے، دنبے کیتی جاندے ہو۔ دسو نا کچھ حضرت جی، ایہہ کی کیتی جاندے ہو؟ دسو نا کچھ حضرت جی، ایہہ کی کیتی جاندے ہو؟ انج نہیں ہونا، انج نہیں ہونا۔ دکھاوے دی کوئی عبادت وی قابل قبول نہیں ہے۔ بے شک تہاڈیاں داڑھیاں جتنیاں مرضی وڈیاں ہو جاون، داڑھیاں تے بھائی سکھ برادری، اوہ جیہڑے سردار ہن، اوہناں دیاں وی وڈیاں وڈیاں نیں۔ ایمان دی کسوٹی جیہڑی، ایمان دا تعلق تہاڈے لباس نال نہیں ہے۔ ایمان دا جیہڑا جدوں اشارہ کیتا گیا، ایدھر کیتا گیا، دل ولے کیتا گیا۔ اس واسطے دکھاوے دی کوئی جناب کم نہ کرو۔ اگر کرو تو دلی طور تے کرو، ورنہ نہ کرو، چھڈ دیو۔ اللہ پاک تہانوں سلامت رکھے۔ میریاں گلاں کوڑیاں لگ رہیاں نیں نا؟ بالکل جی، کوڑیاں گلاں لگ رہیاں۔ نصیحت کڑوی ہوندی، لیکن کڑوی دوائی فائدے مند بڑی ہوندی۔ غور کر لینا جناب، میں اپنے حصے دا چراغ بال چھڈیا وے۔ ایہنوں شیئر کر کے یا ایہدے تے کوئی اپنی رائے دے کے جناب، تسی اپنے حصے دا چراغ بال دینا۔ تہاڈا بے پناہ شکریہ۔ پیار تقسیم کرو، پیار ونڈو، پیار دی بہت کمی ہو چکی ہے، اخلاق ختم ہوندے جا رہے نیں، بھائیاں بھائیاں وچ محبت نہیں رہ گئی۔ اک بھائی دوسرے نوں کمزور کرن دے چکراں چ۔ جیہڑا بندہ تہاڈی عزت تے، تے تہاڈے رزق تے حملہ کردا ہے نا، اوہ جناب تہاڈا بہت بڑا دشمن ہے، جانی دشمن ہے تہاڈا۔ ایہو جیہے لوکاں کولوں بچ کے رہو۔ جیہڑا بندہ تہاڈی عزت تے، ایہہ کوئی ضروری نہیں، دو دوست جا رہے ہون نا، کسے محفل چ جا کے بیٹھ جان، اک دوست دوسرے دوست دی مذاق دے تحت وی بے عزتی کر دیوے نا، تو اوہدے نال فوری دعا سلام ختم کر لینا چاہیدا۔ اگر اوہ مزاحیہ طور تے وی تہاڈی بے عزتی کر رہیا اے نا، تے اوہدے نال دعا سلام ختم کر دیو۔ دوستاں دا ایہہ کم نہیں بھئی مذاق نال وی بے عزتی کر لون، انج نہیں ہوندا۔ مذاق ہے ای نہیں کوئی۔ مذاق جو ہے تے بجلی نوں لوک کیوں نہیں ہتھ لیندے؟ مذاق نال ای چلو لا لون۔ اگر مذاق ای ہے تے مذاق نال جناب زہر دیاں گولیاں کیوں نہیں کھا لیندے؟ مذاق جو ہے، اگر مذاق ای کوئی شے ہے تے مذاق دے نال ننگی تلوار تے ہتھ کیوں نہیں مار دیندے؟ کوئی مذاق نہیں اے، تہاڈی عزت نفس دے نال کھلواڑ کیتا جاندا اے اور اسیں اوہنوں مذاق دا نام دے کے جناب بڑے مطمئن ہو جانے آں۔ مذاق کوئی وی کوئی نہیں، ساریاں حقیقت گلاں نیں۔ موت اٹل فیصلہ اے۔ کوشش کرن نال جنت لبھ جاندی، لیکن کوشش کرن نال موت نہیں ٹالی جا سکدی۔ فیر اسیں موت توں لکدے پھردے آں، جنت دی سانوں کوئی پرواہ ای نہیں۔ کوشش کر کے جنت حاصل کیتی جا سکدی اے، لیکن کوشش کر کے موت نوں نہیں ٹالیا جا سکدا۔ کیڈی وڈی گل کیتی، تساں اک واری وی سبحان اللہ نہیں آکھیا۔ بہرحال، تہاڈا اپنا معاملات نیں، میرے اپنے معاملات نیں۔ میرے کول ایس طریقے دیاں ای گلاں ہوندیاں نیں، کملیاں جہیاں۔ اگر سمجھ اچ آ جاوے تے جناب داد دے دینا، اگر سمجھ اچ نہ آوے تے کملا سمجھ کے معاف کر دینا۔ کیہڑی کوئی گل اے، میں کوئی تہاڈے تے کوئی ایکشن تے نہیں لے رہیا، کوئی آپشن تے نہیں رکھ رہیا۔ تہاڈا بے پناہ شکریہ، جتنے کہ عوام میری براڈ تے آ رہے او، جی آیاں نوں، خوش آمدید۔ ایہہ بڑی دور تک ویکھی جائے گی براڈ ان شاء اللہ تعالیٰ۔ میری یوٹیوب فیملی پنجابی وسیب دے میں اپنے ممبر اکٹھے کر رہیا، اپنے ورگے، میرے خیالات رکھن، جس طریقے میرا خیال اے، کیونکہ ہر بندے دی دنیا علیحدہ اے۔ جوئے باز دی علیحدہ دنیا اے، نشئی دی علیحدہ دنیا اے، اور اک نمازی دی علیحدہ دنیا اے، اک غازی دی علیحدہ دنیا۔ ایسے طریقے ہر دنیا علیحدہ علیحدہ اے۔ اوہ فیر اپنے مطلب دے لوک ویکھدے نیں۔ محترمہ صغریٰ بتول صاحبہ، تہاڈا بے پناہ شکریہ میری پیاری بہن، تسیں ساڈے نال براڈ تے۔ آج کل کے حالات بہت برے ہو گئے ہیں۔ بالکل جی، اج کل دے حالات بہت برے ہو گئے نیں۔ اسیں اوہ انسان آں جنہاں نے دو دور ویکھے نیں، موبائل توں پہلے آلا دور وی ویکھیا اور موبائل آلا دور وی ویکھ رہے آں۔ جیہڑی ساڈی آون آلی نسل اے، ایہہ اوس دور توں محروم ہو گئی جیہڑے دور اسیں ویکھے سی۔ اودوں کوئی ٹانگا گھوڑا، مطلب ٹانگے گھوڑے توں علاوہ وڈی کوئی سواری نہیں سمجھی جاندی اے۔ اودوں جی موبائل دا کوئی نام و نشان نہیں آ۔ خط پتر جاندے ہن اک دوسرے دی طرف۔ تے اوس خط دی اتنی ساری اہمیت ہوندی اے کہ 40 دن انتظار کرن توں بعد اگر خط آ گیا نا، تے پنڈ وچ کوئی ہک ای بندہ ہوندا سی جیہڑا خط پڑھن دا، مطلب پڑھ سکدا ہوندا سی۔ سارے نہیں پڑھ سکدے ہن۔ اوہناں لوکاں دے وچ سچیاں تے سُچیاں محبتاں ہن۔ ہُن ویکھو نا، ہر بندہ ای چلاک اے۔ اور جیہڑا چلاک بندا اے نا، ویلا اوہنوں کنوں مروڑ کے سدھا کر دیندا اے۔ ایہہ پکی ٹھکی گل اے۔ چوکھیاں چلاکیاں نہیں چاہیدیاں۔ بالکل درست کہا آپ نے۔ بالکل جی، ایہہ میریاں گلاں درست نیں۔ میں اپنے دل دیاں گلاں کر رہیا آں تہاڈے نال، اور تہاڈے نال وی معاملات نیں، تہانوں چنگیاں لگ جاندیاں نیں گلاں، اور تسیں جدوں ایہہ لکھدے او نا کہ بالکل آپ نے درست کہا، تصدیق ہو جاندی۔ اک پڑھیا لکھیا بندہ، اک باشعور بندہ اگر میری گل دی تصدیق کر رہیا اے تے ایہدا مطلب اے کہ میری گل پکی۔ تہاڈا بے پناہ شکریہ، تسیں میری گل دی تصدیق کردے او اور کر رہے او۔ اللہ پاک تہانوں دارین دی خوشیاں دیوے۔ پیارے دوستو، گل مکدی ٹکدی اے۔ تہاڈے توں قیمتی شے کوئی دنیا دے اُتے نہیں جے۔ خود دی حفاظت کر لوو، خود نوں اوہناں لوکاں توں دور کر لوو جیہڑے چلاک نیں۔ اور اک واری ازمائے ہوئے نوں کی ازمانا۔ صحیح، اپنا میاں محمد بخش فرمیندے نیں کہ دانشور نوں سپ نہیں لڑدا اک کھڈوں دو واری، مڑ مڑ دھوکھا کھان محمد عقل جنہاں دی ماری۔ ہن کی ہو رہیا اے، اک بندہ اک بندے کول دھوکھا کھا کے نا، اگلے نیکسٹ ٹائم اوسے بندے کول فیر دوبارہ دھوکھا کھا لیندا۔ ایس واسطے جدوں اک کول دھوکھا مل جاوے تے دوسرے لوکاں تے فیر اوس، مطلب، کیٹیگری، اوس بندے تے دوبارہ نہیں وسیا جاندا۔ ایہہ وی بڑی پتے دی گل اے، ایہنوں اپنے پلے بنھ لینا۔ امید اے کہ تہانوں براڈ چنگی لگی ہوئے گی۔ اپنا خیال رکھنا۔ لے یار حوالے رب دے، میلے چار دناں دے۔ کہ اگر میں مزید چلن دے براڈ، جیہڑے جانا چاہندے نیں براڈ تے، جیہڑے آ رہے نیں اور اوہناں نوں کم وی اے، تے میرا کوئی زور زبردستی نہیں کہ تسیں براڈ تے رکو۔ کوئی جانا چاہندا، کوئی سونا چاہندا اے، کوئی جاگنا چاہندا اے، اوہ اوہناں دی اپنی موج اے، اوہ سوں جاوے یا جاگدا رہوے۔ اگر براڈ ضروری نہیں، تہاڈے باقی دے معاملات ضروری نیں۔ ایہہ بعد دیاں گلاں نیں، براڈاں ہو گئیاں، یوٹیوب۔ ہن ایس ٹائم تسیں ویکھو نا، پورے پاکستان، پوری دنیا دی تے خیر میں گل نہیں کر رہیا، ہے پوری دنیا تے ای ایویں، لیکن پورے پاکستان دے اندر ایس ٹائم تسیں جا کے ویکھو، لوک ٹک ٹاک سکرول کر رہے نیں یا یوٹیوب دیاں شارٹ ویڈیو سکرول کر رہے نیں یا ایس طریقے دی فیس بک دی ویڈیو سکرول کر رہے نیں۔ ایہہ بالکل جی، ایہہ وی پکی ٹھکی گل اے، سارے پاکستان کر رہیا اے۔ اگر ہوا گھلے نا تے پورے سپ دی کھڈ وچ وی آکھدے نیں لگدی۔ ایس واسطے تھوڑا جیہا نیٹ نوں ٹائم گھٹ دے کے اپنی فیملی نوں ٹائم تے کدی دے کے ویکھیا کرو نا۔ فیملی نوں ٹائم دیو۔ تسیں موبائل تے بہہ کے کی لبھدے او؟ ہر بندہ اپنے مطلب دے بندے لبھدا اے۔ اگر کوئی حکیم اے تاں حکمت دی ویڈیو ویکھ رہیا اے، اگر کوئی فلاسفر اے تاں فلاسفی دی ویڈیو ویکھ رہیا اے، اگر کوئی موٹیویشنل سپیکر اے تاں موٹیویشنل سپیکر دی ویڈیو ویکھ رہیا اے، اور رٹیاں رٹائیاں گلاں آ کے لوکاں دے سامنے فیر رکھدے نیں۔ اور اگر کسے نوں جیہڑی چیز دی ضرورت اے، کسے نوں رشتے دی ضرورت اے تاں اوہ اوتھوں رشتے دی تلاش وچ بیٹھا اے۔ کسے نوں کسے دوائی دی ضرورت اے، اوہ یوٹیوب تے۔ یوٹیوب توں علاوہ وی کافی کچھ اے۔ کدی کدی ضرور اپنے ماں باپ نوں ٹائم دے کے ویکھنا، تسیں سمجھو گے کہ اتنی انفارمیشن نیٹ توں نہیں ملی جتنی سانوں اپنے دادے کول بیٹھ کے، بابے کول بیٹھ کے، وڈیرے کول بیٹھ کے ملی۔ اوہناں کول پریکٹیکل۔ اجے وی ساڈے بزرگاں، کچھ ایسے بزرگ جنہاں کول موبائل نہیں اے اور اوہ موبائل توں واقف نہیں نیں، اوہ اجے وی گلاں اس طریقے دی کردے نیں، سمجھداری دیاں گلاں، سیانیاں گلاں اوہ کردے نیں۔ اوہناں کول ضرور بہہ جانا چاہیدا اے۔ اور والدہ اگر زندہ، تہانوں مبارک ہووے، والدہ دے پیراں دے ہیٹھ جنت ہوندی۔ صلح کر لو، صلح کر لو گے تے ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ کریم تہانوں ماں دے جوڑے دا صدقہ معاف فرما دین گے۔ اک بندے نوں کوڑھ دی بیماری آئی، بڑیاں ڈاکٹراں کول گیا، بڑیاں حکیماں کول گیا، بڑیاں طبیباں کول گیا، اوہنوں افاقہ نہ ہویا۔ اک دن اوہ اَک گیا۔ اَک کے، رات دا پچھلا پہر اے، آپدی ماں دے پیراں آلے پاسے بیٹھ کے ماں دی جتیاں سر تے رکھ لئیاں اوہنے تے آکھن لگ پیا: "یا اللہ، میری ماں دی اس جتیاں دا صدقہ مینوں کوڑھ دی بیماری توں نجات دے۔" اوہ بندہ بچ گیا۔ اگلے چند دناں توں بعد اوہدی طبیعت بالکل ٹھیک ہو چکی اے۔ اس واسطے ماں دے جوڑیاں چ وی شفا اے، میرے پیارے بھائی۔ کوئی منے تاں سہی نا، انج تے نہیں نا گل بننی۔ تہاڈے جیہڑے لیڈر ہوندے نیں نا، اوہ آپاں لوک لبھ رہے آں لیڈر اپنی مرضی دے۔ جس طریقے دا بندہ، جس کیٹاگری دا اے، اوہ آہندا میرا لیڈر اسے کیٹاگری دا ہووے۔ دنیا نوں اسیں چلا رہے آں، عوام چلا رہی اے۔ جیہڑے اپنے اُتے حکمران مسلط ہوندے نیں، ایہہ عوام دا قصور اے، حکمران دا قصور نہیں اے۔ کسے نہ کسے آخر کار ملک دا سربراہ بننا اے نا۔ اسیں کیہنوں چوز کرنے آں؟ جیہڑا سب توں وڈا کرپٹ بندہ ہووے، جیہڑا کسے کم دا نہ، اوہنوں اسیں سلیکٹ کر لینے آں۔ کیوں؟ اساں اوہدی زندگی توں واقف نہیں، اسیں سلیکٹ کر لینے آں۔ پیارے دوستو، یقین جانو، جدوں شام دا ٹائم ہوندا اے اور میری براڈ دا، مینوں تہاڈی بڑی یاد آؤندی۔ کچھ لوک ایسے ہن کہ جیہڑے براڈ تے پہلے آؤندے ہوندے ہن تے اج کل نہیں آ رہے۔ نہ آون بے شک، اپنا کم کرن، لیکن میری دعا اے کہ اللہ کریم اوہناں میرے بھائیاں نوں ہمیشہ سلامت رکھے، جیہڑے پہلے براڈ تے آؤندے ہن تے اج دی اوہ دوبارہ شکل نہیں وکھا رہے، اوہناں واسطے میری خصوصی دعا، اللہ پاک اوہناں نوں سلامت رکھے۔ اور اس طرح، لے او یار حوالے رب دے، میلے چار دناں دے، اس دن عید مبارک ہوسی جس دن فیر ملاں گے۔ اور دنیا اُتے بندیا رکھ ایسا بہن کھلون، کول ہوویں تاں ہسن لوکی، ٹر جاویں تاں رون۔ تہاڈا تے میرا فی امان اللہ۔ اپنا خیال رکھنا، خوشیاں ونڈدے رہنا، خوشیاں ونڈن نال ودھدیاں نیں، دکھ ونڈدے رہنا، دکھ ونڈن نال گھٹ جاندے ہوندے نیں۔ اور کل رات دوبارہ ان شاء اللہ تعالیٰ 8:30 وجے یا پورے 8 وجے میں تہاڈی خدمت وچ براڈ لے کے حاضر ہو جاواں گا۔ اجازت دیو۔ تہاڈا تے میرا اللہ بیلی۔ پاکستان زندہ باد، میرے دوست پائندہ باد۔